Watu nani. Nitin taku ol 3rd February 2026 Triennial Fellowship ki. Tung he dismantle wa tro sa mang e, hall wa pum su, ka su pisa keng me ha. Te sound system so, wali mang e. Da ke, youth hing, scouts and volunteers hing. Da chair ki so, wa ptu dal dal mang e tung he. Video tung ki. Okay. Chu me nan hing ki Salluk ki pastor so tung he kana. Sound system he the. Nam dam mang, ma dismantle tro mang. Ocha, pastor, pena ke na pang, watu na ke dismantle tro na ke na. Am ta ke any last words ka the pisa tang. Dismantle tro na de he. Nunge te nunge ka, i dom thong so, baha thong so nunge na. I than na. I ching thong so nunge pa ka, na ka pisa mang. Wei wa hang thong so music na de he da thong so. Dismantle ki da mu ren de na, te ren de, music sound de du he yo mo so de so de te. So ya mo sin na. Mene sound system hende le ta no, kure ne. Am ka sound ne kure ne ke. Am ya te ni ko ko sa ya. Any last words, Pastor? Tu na. Ta ki try na to he. Nunge tang na ko mang sin da ko sa mang. Ti rang rang thong so tong be try na lam na mi den. Kure ne. Iwa hang ini an ba ki program am so den te. Nunge tang na to science ka de he. Ma pe na pang he te ma sa ni so. Program no support na to so ai so de ki na pang he. Te tham ma sa ni so te den sa ni. Thank you, thank you.